কবিতার সৃষ্টি। তোর যত মুখে মোর সাহিত্য অমর, তোর যত কুকৌশল মোর তরঙ্গ রাগর কাঙ্কল করে, তোর যত অঙ্গভঙ্গি মোর সাহিত্যরে কাঙ্কল করে করে দুনিয়া রাঙ করত। তোর যত আদর্শ রীতিনীতি মোর কত গৌরবর কথা, তোর যত অভিমান অহংকার মোর হৃদয়রে তোলপাড় করে, তোর যত অন্যায় আচরণ মোর আহির পানির বরণ, তোর যত ইম্পানি মোরে চিন্তাত পেলানি, তোর যত হারৌ মোর তা নেয়র কোনো ইয়ারৌ, তোর যত মুকসি কত সাহিত্য রচনার কবিতার সৃষ্টি। ইমাই আমারে জরম দিলে এ মালেমে গর্ত আগো। অতি দুঃখ পেয়াও ইমা, জিপুতরে তি ডাঙর করেছ। শিক্ষা থায়াও সিধা সাদা, বুদ্ধি লৌসিঙে কমসিলে। অয়াও তিতে ইমা নাই, জিপুত হাবি মান্না করেছিলে। পাঁচ আঙুলি সমান নেই, এহান তে ইমা হারপাছ। আগরে খানি নাম দিল, হৌগর কাকাল করেছ। ইমা তিতে হাবির ইমা, কলকরুরি তি হাবিরে, দুঃখ হারৌ পেটে থয়া, লুকা লুকা কাঁদেছিলে। নিংসিং অউরি কনাক কালে, ইমার বানার ছবিহান, বউ রুলির বউ বরণে, কলকরেছিলে হাবিহান। এতা মি নিংসিং অয়া, তোর সালে মি কাদুরি, তোর জিপুতরে যদি লেইকরলে তে, উগরে হালত না করবে। জিপুত পাঁচগো পেয়াও ইমা, হারৌপার ছবি না দেখলে, জনম দুঃখী অয়াও ইমা, জনম জীবন কাটাছিলে। দে, দে। হাই, হাই, হুকাং আছে না। হুন্তা, নিজরে গেছি। হুন্তা কি দেই খানি হুন্তা, কথাহান মাতু না কিতা। কাম তো মাদে মনহান দিয়া, সাংহান পেয়া না সত্তা। লেপা পুষাতে না তুলু, দয়া পাজারিয়া খাইলে, লেহার কাম তে বাড়াবে ধয়া, বাড়ার কল কামলো হই গইলে। রাজার দিনা খাইলে থাকতে, হাবিও তরে রাজনী বুলতায়। দাম নেই জাগা খাইলে বিদে, দামি বড় দাম নাকার। হবা শক্তি মানুয়া গরাম, খানা ও গানো না। কিতে কিতে হাবিত হবা, মনের বাড়লো থসক না। মানুর মাঝে হাবিত মানু, হাবিও মানু, নিজে কুঙ্গ তি না নিথ, নিজর কামে নিজে মানুব, ওহানো নেই কোনো বিচারক। খানি মানি মাতলু বিদে, হারৌ ইয়ারৌ না করি, মুঙেতে আহের দিনে, তোর মোর কথা না পাহুর। ধন্যবাদ। হবাই, হবাই। হাবিয়ানি হবাই। তেইতে আরাক লেহা হতা আছে বনাই, বাট তেই মাকা পুরা নাই হবো কিন্তু। লেখিকাগো, এই গড় যাই হিঙালার পাতিয়া লাগা গে। রূপা। রূপা, রূপা। রূপা, আমি রূপা, আর ইয়ত, ইয়া হতা। টেংরা গাঙে। বুঝো, বুঝো। আমি হিঙালার মানু। না, না, হারৌ অইলা। এই আসাম গভর্নমেন্ট যে আনবো, আসাম ভাষা গৌরব পাচ্ছেন। হ্যাঁ, আসাম ভাষা গৌরব, আসলে জানতে যে, মানে, যুব যে পুরস্কার দিল, তার মাঝে এই আগো, এবার মণিকান্ত আগো আছিল। এটা ওয়াগো কবিতা। কবিতাও না। ওই কবিতা। হ্যাঁ। অতিবাহিতা। পইসা ইয়া কুয়া নাগে বাগা। ওটা অর্ধ শতাব্দী। অর্ধ শতাব্দী। অর্ধ শত, যাই হোক। হাফ সেঞ্চুরি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। লক্ষ টাকা। আয়, 100। এটা সরি হাজার। হাজার, বেশি না। আচ্ছা, এবার যে গ্রামের আরো সময় ছিল, সে জুড়ে করে, তার হাতে একটা হাত, হ্যাঁ? হ্যাঁ, না, বুঝলি। রূপার। দেহ বাসা। রকতলো লেখানি আছে। রকতলো লেখানি আছে। এই ধরনের। রকতলো লেখানি আছে। বানা নুংশির কিরা সাংলো, বানা নুংশির কিরা সাংলো, হরি করিতে করিতে, নিদ্রা ইমার উরকহানাত চেপইল। থাঙো আটতে আটতে, ফরদিতে ফরদিতে, দাবদিতে দাবদিতে, ফৌইলুগা মধ্যপ্রাচ্যে। ইসরায়েল, প্যালেস্টাইন, জেরুজালেম, লেবানন, ইরানর উরুঙে, সুরুঙে, জুরুঙে, চারিও মুলুকে চলেছে রকতর হলি। গাছ বিরু, পাহিয়া পলেই, মনুষ্য হাবি রকতে বাহাসি। বৌহান রকতর গতে গঙালাসে। দলানর তলেদে, পথর খাংতাদে জঙিয়া পড়েছে অকালে লেহাজুহা নেই ফুলর কুড়ি। উপেইত আগফালে সুরবুরু রাশিয়া, ইউক্রেন। তাকুরিগর সাদানে দাবদৌরি রকতর টেঙারা খংবিল লিতয়া। থায়া থায়া গুরুং গুরুং, মানু এতা পেপুরা চাকুইয়া থই কাপকরতারা। উপেইত উবুরি সুপন্দিয়া পড়লুগা বাংলাদেশে, দেহুরি হিনচাপা অলনির সিংনা চলেছে। বানা নুংশি এবাকা তে শিক্ষাত। জারে নারানির, মাতে নারানির, তাই সাহানি, গারিগো পাহাত নাহাত করে। তেইরাক অয়া থাইলু রকতহানে জাপ দিয়া, চাপকুলিগর সাদানে। দেহুরি রকতর তক্তা ফাপর হাদি ফেরিয়া, ঠেং হুলইয়া আহির অভয় মুদ্রা। বানা নুংশির ঠিকানাগো উপেইত রকত লেখানি আছে। তেন্দুল পণ্ডিত। নাঙহান মোরতা তেন্দুল পণ্ডিত, খেলুরি মি লেসগো, তাল বেতালে নাচুরি মি বুলা বুলা বেশগো। কটা খয়াও মোরে চিনেই, খাংলালে মি থাউরি, মিকু ফানা মিকু ফানা দরং কোটানি জোহর নুনে পাউরি। লাগে সুতান তেত্ত ইয়া বানানেহান চুমক, না করলে তে হাত পিতার সুমক ইয়া সুমক। মোরেতা তে রাসলীলা, তোরুতা ছি উড়া বেলা। মোরেতা তে কৃষ্ণর বাণী, তোরুতা তে পানি সানি। মোরেতা তে হাব্বি খাটি, তোরুতা তে সুপৌ মাটি। মোরেতা তে হুনার ডলা, তোরুতা তে পচা কলা। মোরেতা তে কতিও থুম, তোরুতা তে নুন নিদ্দুম। মোরেতা তে গঙ্গাজল, তোরুতা তে কাদ্দামল। মোরেতা গত গঙালার, তোরুতা তে সহ্য নার। মোরেতা তে সুখ নির্ভুল, তোরুতা তেই গণ্ডগোল। মোরেতা তে হাবি শুদ্ধ, না করলেই টুরুমটুক যুদ্ধ। কুঙ্গ মাতেকুরা থাইলে, কবিতা মাতেকুরা থাইলে, নাঙ করি। মেহেরপুরর গাঙ, মেহেরপুরর গাঙ। ছন্দে সুরে লেহাউরি মি মেহেরপুরর গাঙ। আকখান করে মাতলে তুমি অইতারাই নুনকাম। ভক্ত হাজিয়া দিতারাতা মুঙর ভগতপুরে, ইমার নাঙে জয়ধ্বনি থায়া ইমারবে। নুয়া ভগতপুরে আসি কত লয়ার মানু, অয়া চান্না মিচাং মান্না চতারাতা তানু। দাপাহানির গাঙহান অসিল পিঠির ভগতপুর, চেপইলাহান নুয়া মানু এমুরে হুমুর। কালা চিংখেই চন্দ্রপুরে দিতারাতা এলা, মেতকরিয়া হেডকোয়ার্টারা নিংসা বেলা বেলা। রেন্টির মানু গাঙ পালসি দূরেই অয়া খানি, ব্রজবালার গুণে অসি তানু হাবিও গুণী। সিতারিয়া গাঙ পালসি মুঙর হিঙ্গারি, জাতর সালে দিতারাতা কতর শিকারি। কবিরগাঙে সিঙে পাঙে আক্তা অসিচে, হবা কামে জাবরদস্তি মাতিল প্রথম নেই। বাগাদরে গল্প মইল লেইসিলে চল ওকে। হেইসিং জবর ডাঙর মানু, মানুরও মেইন ওকে। লেইকি জবর নিয়াম অসেক পিঠি দিন গাড়িত। বিপিন অজার জরম যেপে আমার নাসার ভিত। কালিঞ্জরে সেনারিকে আজি পিয়াও নাসে, এলা নাসাত চেতনিকা সমাজরে যাচ্ছে। নোয়াগাঙর ভজন কোনাক মারাং কাশিচে, মাছ ধরানি ফম্পাতানি আতপনি নেই। মোর ধরম, ঐদৌ ধরম, দনে সাম্পালে, নাথেইতারা বয়া তানু মানুর লেম্পালে। চেংকুড়িতে বেমল বেঠা ডাঙর নিয়াম গাঙহান, ঠেঙলি হারপানি তানুর আত্মা অনির চাংহান। পরিপাটি ভজন্তীপুর গাঙহান জবর নাল, দেশর দশর কামে তানু অসিতা তনাল। বিলগর পারে বিলপার গাঙহান নোয়াকো উজ্জেসি, নোয়া পৌলো গরে গরে মানু উজ্জেসি। পিঠির ধরম গাঙে হানা খত করিয়াছে, মাইপাক সাধু যেপে জরম আরে পতা নেই। শঙ্কর বস্তির গাঙে আজি নুঙে আহান পাহের, ডন বস্কো প্রতিষ্ঠানহান আহির মুঙে বাহের। হাবির পিঠিত থায়া জেপসার আদারো শিলা, পদঘাট সময় আজি তানো ইঙাল ঙালইলা। 18হান গাঙরে লো 18হান পর্ব, দিয়া চুটি মাতে পারিয়া গরুরিনি গর্ব। মেহেরপুরর লয়া গই মরাং স্বর্গহান, এপিটি সাতিয়া পর অন্তিম নিশা। এবার কাজ রবি সিংহ। কবি সেনারূপ সিংহর লেখা আনৌপী কাব্যগ্রন্থ, কবিতাহানর নাঙহান মায়াজালে। 68 ইংরেজিত কবিতাহান লেখেসে কবি সেনারূপ সিংহই। কবিতাহানর নাঙহান মায়াজালে। উহকিনি কি মায়াজাল চারিবেদে বেড়িয়া, অনাবৃত তোর এ রূপ কিয়া কাত করিতে দিলিয়া। রূপর টানে ত্রিভুবনে বউ করন্তে দিয়া, উপনার রূপ ভোগ করিয়া বেলতই পুরাণ হইয়া। রূপ কাঙাত আপাং চোখে জিগত বারে বারে, মরানির ডর পাহুরিয়া পরের আয়া তারে। পহুরিগর পানির ঢৌ আপাং শৌগই দেখিয়া, হাবুডুবু খারতা চানে হারৌহানে পড়িয়া। হবা শক্তি চুম লালতে না হমিয়া উপে। জরম করে পড়ে পড়লু বানা মিঙাল বুকে। ঙালে ঙালে আজিমিতে মাঙই রুহে আহি। পার কাদা না পেয়াতে ডাকলু ত্রাহি ত্রাহি। তুলে দিয়াতে, তুলে দিয়াতে, গিথানকে মোরে। উড়ে তোর চিক ফুলে ফলে বুজা সরার পারে। মানস হৃদে আশার বউয়ে তোলপাড় করিয়া সাতা দিল আহৌ দণ্ড ফৌরা করে মথিয়া। বানা তুমি কাতকরানির গুয়ামাই মন মতিয়া, পরাণবীর আজি মনে সাগরর ঢৌ ফিরিয়া। আহেসু মি এবাকাতে নিয়াম দূরে আহেসু, আগেতে না খালকরিয়া লামলাকেতে ঠেকেসু। কল্পনা নার আলো নীতি জিরানিতে এপে, মুঙে বেকা পথর রেখা নেগা মোরে এপে। ভূতদা মুং, ইঙাল মুং, হারৌ মুঙে টানে, কত হারৌ, মাহৌ মাতৌ, ভূতদা মুঙে ডাকে। বাহিলু মোর বাগা নৌগো উজানেদে বেয়া, তোর রাজফামে নুঙেই লামে মণিমুক্তা চেয়া। ইয়ৌকরে দেগা গিথানকে, আজি দেগা মোরে, উড়ে তোর চিক ফুলে ফলে বুজা সরার পারে। এবার সবিতা আছে। সম্পদর অনাচার হাবি দয়া বয়া জিগর বুকত হমেয়া বিজয়র ফিরালহান ফরদুইয়া ইতিহাস আমার। মোর 2 নম্বর কবিতাহান। যেদিন তি মাতেছিলে, এহান তোর রাঙা ইনাফিহান, উদিনেই নীলকণ্ঠ শিরোমণি। আগে যদি হারপেইলুইস, তোর ইনাফিহান তোরে ফিরিয়া দিতে। ধন্যবাদ। সুনীলা সিংহ। দিতেই দেওয়ার খান নাই। অনসেগ, অনসেগ। আজি তো যে তখন তার বাড়ি গেল, বাকি মোর স্যারর কবিতা পাঠর নিশ্চয় আছে। কবি সুধন্য সিং। মেয়েক কবিতা। মোর লেরিকর মেয়েক আকতা দেখলেই তি আহিতি। সুধা, মোর হাত আগো। আমার বলি, অজা সামনে দিছিল। আমি, ইয়ে বলি, কবিতা আনছি, মোর আমি। কবিতাহানর নাঙ মেয়েক। মোর লেরিকর মেয়েক আকতা দেখলেই তি আহিতেই। দেহুইতু দেখতেই যে না আহানা নারতেই। বাসা বাসা দেহুইংতা কই মোর লেরিকহানতে, উল্টানিয়ে দেখতেইগতে পয়লাকার পাতাতে। এরে চারে এগোই যে এগো নাগই তা এ। এগোই বারো নিয়োগো অসে শৌগ দিয়া থকে। দুনিয়ার বাবাজি মাহি মোর লেরিকে আসি। দীঘল দীঘল চিক্কা থইয়া নুয়া নাঙে পাসি। দীর্ঘ উগর লেজ দুগো চা আগাগি নিয়াম চহা। খেদের পাউরি উগিল তা মাসি বারো মহা। বরগত জগই চানে লেটপাটিয়া আকপির মা বসে, পেটগো কাপা মুদন সগই এব চিন্তা ইচে অসে। চয় গতে নুঙেইপাগো, তার তাতে ডাঙর পেট, গুঞ্জাগো লাগিয়া ছগই, চগরে নিয়াম জেত। বগর লগে হাত ধরেই আগো, নাংহানতে তার তাকো, তলে ফুটাতে নাই, র। বগর রগ ঐন্তাকো। মরেও ইজে লাগাতে তা, হুকাং লেসো আগো, মাতারা না কিতা চেংনে, বনর বাদরগো। নমস্কার। মিস কল, মিস কল, মিস কল জমানা। মিস কলর বানা, মিস কল, মিস কল, মিস কল জমানা, মিস কলর বানা। এ জমানা, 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 মিহুনা, বাহানা, তারানা, আজব খানা পিনালো জিনা। মিস কল, মিস কল, মিস কল জমানা, মিস কল বানা। কাকা খুড়া আঙ্কাল, মহানা আন্টি, মাঙাং মাঙাং নুয়া নাঙর হিপি জনি বান্টি। কাকা খুড়া আঙ্কাল, মহানা আন্টি, মাঙাং মাঙাং নাঙর হিপি জনি বান্টি। ইমা নাং মামি মম, বাবা নাং পাপি পপ, ঠাকুনা বিহমা বতি গেলগা কুরাং মুরাং পুতি। মিস কল, মিস কল, মিস কল জমানা, মিস কল বানা। নামসা কনক টেটুর কৌলি কারে কুঙ্গই জিঙা জিঙি, ডাঙর করে কীর্তন করে, লাল করিয়া পরলু করে। নামসা কনক টেটুর কৌলি কারে কুঙ্গই জিঙা জিঙি, ডাঙর করে কীর্তন করে, লাল করিয়া পরলু করে। আটইলে তো আজ ফুটানি, মরলেতে আছাল করানি। লাল চুমর সভা বলে কুঙ্গই লাল কুঙ্গই চুম, ধন জন জেগর পাঙ্কাল ওগর ওগই খানি মানি চুম। এ জমানা, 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 বাহানা, ছলনা, তারানা, আজব দুনিয়ার মা কিসাদে জিনা। মিস কল, মিস কল জমানা, মিস কল বানা। কঙালা ঘরে কঙালা মন, দরা ঘরে পাকা মন, কঙালা কিতে দিয়া গেলিগা, দরা মানু আয়া বইলা। অনলাইনে লুহং কিয়া, ইমা বাবা ইয়নায়া। হাচুরা নীতি কল করিয়া, পড়া পড়া লে করিয়া। এ জমানা, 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 তারানা, যন্ত্রণা, আজ বিপিন কিসাদে জিনা। মিস কল, মিস কল, মিস কল জমানা, মিস কলর বানা। এ জমানা, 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 বাহানা, তারানা, ছলনা, আজব খানা পিনালো কিসাদে জিনা। মিস কল, মিস কল, মিস কল জমানা, মিস কলর বানা। বিশেষ ঘোষণা, আমার কবি শিল্পী তো, বাবাই এবার দিন দিদার আমাদের। তারপরে আমার সোনারি হান দেয়া, আজি লেগ করেছি। মি পুরবী সিংহ গিথানক, সাহিত্য পরিষদর কেন্দ্রীয় কমিটির কার্যকরী সদস্য, তেইরে মি মনসী সিংহরে ফিতুপা হাব, মুক্তার নিগম হিসাবে করি। লগে মি আজিকার তুলনার অতিথি ডাঙরিয়া মথুরা সিংহ গিরকরে তেরা তেমন করা করে ব্যবস্থা করে। মনসী সিংহ তেমন করা করে। থাংনাত আমার সুনীলা সিংহ, লেখা কবিতা পাঠ করলো। তেরো প্রকাশ করতে পারেন। থাংনাত কবিতা সিংহ। থাংনাত মি পুরবী সিংহ গিথানকরে হেইচা করুরি, পারবো, করে হেইচা করুরি, সুনীলা, তেমন পারবো। কবিতাই হাবিতা। না পেট কালা না। না পেট কালা না। মানে জানাই রাখি। আনতে রূপা পয়সা ধন সম্পদে কিহান তৈ কানা, শৌ শুমারা মানু ওইলে হে হারৌপা নমে পাঁচ জনম পানা। এহান মনে রাখবে। মি আমার সংস্কৃতি পরিষদর প্রাক্তন সাধারণ সম্পাদক নারায়ণ সিংহ গিরকরে, কৃষ্ণানন্দ সিংহ গিরকরে আপনি মনোনীত করতে দেবেন।